Aytma d istma, azul fllawn. Tizi-nnun tasɛdit. Azul fllawn a tarwa-nu iɛzzan. Tullist-nnɣ ass-ad, tullist n yan urqqas iɛzzan dar Sidi Ṛbbi d ufgan-ns, ad t igan d umggaru n irqqasn, Siditnɣ Muḥammad, taẓallit n Ṛbbi fllas. Tullist-ns ur aɣ gis igum yan igiwr, nɣd sin, nɣd kraḍ, nɣd akkʷ 10. Acku tudrt-ns, taẓallit n Ṛbbi fllas, tga kullu ilmmudn d iwllafn, iqqan-d a gis nlmd uggar. Tullist-ns, taẓallit n Ṛbbi fllas, s yat tɣawsa lli ijran asggʷas lli ɣ ilul urqqas-nnɣ iɛzzan. Mas tɣawsa-yan lli ijran d kra n middn ar asn ttinin id bab n lfil. Tullist-ad ibdr-tt Sidi Ṛbbi ɣ lktab-ns iɛzzan, lli ɣ inna, baɛd أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل، وأرسل عليهم طيرا أبابيل، ترميهم بحجارة من سجيل، فجعلهم كعصف مأكول. صدق الله العظيم. Lliɣ zrin isggʷasn iggutn a tarwa-nu, wrrin daɣ middn s tillas. Iggut daɣ gisn ma ittɛbadn laṣnam. Tkk-tt-inn lkaɛba tagurramt tga yat tɣawsa lli ɣ a ttɛbadn imumnn Sidi Ṛbbi, ar dgis ttḥujjun. Ilin wiyyaḍ lli iftan ar as ttsutuln, ar nn gis ttɛbadn laṣnam. Tizi-yan illa yan ugllid ar as ttinin agllid n Lḥabaca, ar ittḥkam z Lḥabaca ar Lyaman. Ikk-tt-inn uqbil-ns kullut ar iftu ad ḥujjun ɣ lkaɛba tagurramt ɣ dar Qurayc. Agllid-ad ism-as Abraha, Abraha Lḥabaci. Lliɣ iẓra Abraha middn-ns is a fttun ad ḥujjun kaygat tiklit ɣ usggʷas ɣ lkaɛba tagurramt dar Qurayc, immatti ntta ibnu yan lmɛbad mqqurn, ira ad dgis ttẓurn middn mklli skarn ɣ lkaɛba. Acku ira ad as ṣaḥan idrimn ggutn dar middn i rad dars ittackin s Lyaman, ad dars ḥujjun nɣd ad dars ẓurn ɣ lmɛbad-ns. Mac middn a tarwa-nu ksrn ar gis ṭṣṣan. Ta yan ur a dars ittacka, rwln-as, ar kullu fttun s lkaɛba tagurramt. Ṭṭiyr i Abraha s ugudi. Ukan a tarwa-nu tssnm bnadm iɣ as ṭṭiyr manik ay tgga, ur a sul ittisfaw mnid-ns. Iswangm, inna: Manik rad skrɣ ad d awiɣ middn ad dari ttẓurn ɣ lmɛbad-inu, fln-inn lkaɛba tagurramt? Inna ixṣṣa-s a tt ixlu. Mayann af ismun ljic mqqurn, gis kigan d uqryan d imnayn, gis ur d yan lfil, ur d sin, ur d kraḍ, ur d 10, agudi n lfayala. Sudun-tn imnayn, ar zzigizn, ar ttaḍrn anna ufan mnid-nsn. Ibda-d Abraha imnɣi-ns mqqurn z tmazirt-ns nit lli ɣ illa. Ar izray, tamazirt nna d yufa ɣ uɣaras-ns, iẓḍ-tt, yawi-asn anna darsn illan. Mqqar d irgazn ar tn ittawi ad mmaɣn ɣ umnid-nsn. Yawi-asn tattn nna darsn yufa, yawi-asn iraman, ifullusn, kullu kra cttan middn yiwi-t. Inna s ikcm, ur a gis ittffaɣ ar kiɣ iga iɣd. Ilin middn nna as yiwsn. Maci iran, mac ksuḍn. Acku ksuḍn ad asn ijru, ɣiklli s nnna tiklit izwarn, ɣiklli ijran i willi d yufa ɣ uɣaras-ns. Llan willi irwln, acku ssn is ur illi ma rad t fllasn irar iɣ tn d ilkm. Acku wanna ɣ illa ḍḍulm a tarwa-nu, ar ittisgan ul-ns ula tasa-ns. Ra yakʷr kra yufa, inɣ kra yufa, ixlu kra yufa. Tizi-yan, imzdaɣn n Makka ar asn ttinin Qurayc. Ilkm-tn-d unɣmis mas d darsn yucka Abraha, izwur-d i yan ljic mqqurn. Ɣakudan ksuḍn, acku ssn is ur illi ma rad t-inn fllasn irar, mqqar skrn anna ka skrn. Mqqar ɣran i tqbilin ad asn awsn, ur rad iẓḍarn i ljic lli d yiwi Abraha. Iɣ ffuɣn, mamu rad fln lkaɛba tagurramt? Nkrn ggawrn, ar ttẓallan, ar ḍḍalabn Sidi Ṛbbi iḍ d uzal a nn fllasn irar lhrca nn d yuckan. Acku a tarwa-nu iɛzzan, lkaɛba tagurramt tga tigmmi n Sidi Ṛbbi ɣ iggi n wakal. Ibna-tt Siditnɣ Ibrahim Lxalil, arqqas n Sidi Ṛbbi, afra n Ṛbbi fllas. Ig ula ntta babas n irqqasn. Ibna-tt fad a gis ttẓurn middn, ar gis ttḥujjun s lamr n Sidi Ṛbbi. Imun Abraha d ljic-ns, aylliɣ lkmn tama n Makka, biddn, ar daɣ ittakʷr kra yufa issutl-as-d, itɛddu f middn bahra. Mac middn n Qurayc lli issnn is ur ẓḍarn i Abraha d ljic-ns, rwln, ffuɣn akkʷ tamdint, acku ur yadlli ddrbn f imiɣn, d ur darsn illa uqryan. Ntni gan ɣar yat tamdint lli imyarn ad darsn trzzafn middn iḍ d uzal fad ad darsn ḥujjun. Mac lliɣ tn ilkm Abraha, ntta ur issn ɣir a ixlu, ihdm, inɣ middn, itɛdda fllasn. Ikcm Abraha d ljic-ns s Makka, izwar-asn, iddu s lkaɛba s a tt ixlu. Acku lkaɛba a igan awttas-ns z ma d iffaɣ tamazirt-ns. Ur issn ta ma nn illan ḍarat lkaɛba-yan. Ur issn is d Sidi Ṛbbi bab-ns a tt iẓḍarn fllas irar gar igitn mknna ka iga, mqqar fllas tmun ddunit kullu d ma gis illan. Lliɣ nn yaẓ lkaɛba, ar iftu imun d ljayc-ns, biddnt-as lfayala lli iwin, gammin a nn sul sndnt waxxa yan uẓmmaẓi. Ar tnt kkatn, ar tnt ddḥin, tssnm ukan a tarwa-nu mck a ila yan lfil, izd agudi n lfayala, gammint a sul ftunt. Ɣid aɣ fllasn izzug Sidi Ṛbbi, yazn-asn-d kra n igḍaḍ ar asn ttinin lababil, asin kra n iẓran iḥrran. Illa gisn lɛfit n jahannama, ad aɣ gis iqil Ṛbbi a tarwa-nnaɣ, nkki ula kunni, ula lwalidayn-nnɣ ula imuslmn inna ɣ llan. Iẓran-ann a tarwa-nu, wanna f ḍrn immt, wanna mi zrin tama-ns ittyagas. Lababil ar zrayn s tazzla, luḥn mad darsn illan, immrwi ubaraz, mmtn imnayn, lfayala ar ttazzaln, aḍrn willi d iɣaman, immt Abraha akafri ula nttan. Tɣama tgmmi n Sidi Ṛbbi, acku Sidi Ṛbbi as tt inṣrn. Asggʷas-ann a tarwa-nu ittissan s usggʷas n lfil. Ɣikad ad tga tullist-ad a tarwa-nu. Ar igiwr yaḍn, ukan nkmml f tullisin n Siditnɣ Muḥammad, taẓallit n Ṛbbi fllas. Tanmmirt-nnun f usfld.